بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنگت آک، براہوئی ٹی وی نا اسہ پوسکنو پروگرام اتون سکندر براہوئی نا سلام قبول مرے۔ سنگت آک، براہوئی زبان نا حوالہ اٹ خوشی نا ہیت ہندادے کہ پرائمری لیول آ براہوئی زبان نا کتاب جوڑ مسنو اور ہمو کتاب آتے مختلف اسکول آتے ٹی چنا تے خوانفنگ ءِ، خوانفرہ ہمو کتاب آتے۔ تو ہندن سمجھبو کہ نصابی تعلیم ٹی براہوئی زبان شامل مسنے، لیکن ہمر کہ ہر کاریم نا تینا مسئلہ آک مرہ، ہر کاریم تون مجبوری ویل آک ہم شامل مرہ۔ تو ہمو ویل آتا، ہمو مصیبت آتا حوالہ اٹ نن اسہ پروگرام اس کننگ کن خضدار نا اسہ اسکول اسے ٹی بسنن داڑے، تاکہ نن ٹیچر آتے تون ملاقات کین اور اسٹوڈنٹ آتے تون ملاقات کین، اوفتان ہرفن کہ دا براہوئی کتاب آتے خواننگ نا وخت آ انت انت نمے چیلنج ءُ، انت انت نمے تکلیف آکو۔ براہوئی زبان چونکہ ننا لمئی آ زبان ءِ، تو ننا واقعی نصاب ٹی ہم شامل ارے براہوئی کتاب، اور اینخو نا سال ننے کتاب آک مچہ لیٹ آ ملار، اور اوکان پد جو ہی ملار اور ملنگ آ ای تو نن اور ننا سنگت آک دادے کاریم ءِ شروع کریر، خوانفنگ ءِ شروع کریر، اور چناک ماشاءاللہ بھاز دلچسپی ہلنگ ٹی انو اور چناک زو الفاظ آتے اور زو پہہ مننگ ٹی انو، چونکہ وجہ دادے کہ دا ننا جند ئنا لمئی آ زبان ءِ اور لمئی آ بولی ءِ۔ اور اوکان علاوہ گڑاس ننے دا ہم ارے کہ دافتے کہ باقاعدہ حکومت نا سطح غا کوئی تربیت استاد آتا افک۔ بھاز جوانو کتاب ءُ، لیکن دافتا بارہ اٹ دادے کہ تربیت استاد آتے بھی تننگے اور مزید دافتے کہ ارے پرائمری سیکشن آن مڈل، ہائی اسکا سر کننگے تو بہتر ءِ۔ سر، نن پانہ کہ دا اسہ بہترو عمل اسے، ننا براہوئی مادری زبان ءِ، گو کہ نن قلات ڈویژن نا زیادہ تعلق ہندا زبان آن ءِ۔ جی سر۔ لیکن ای خوانفپرہ، بہتر ہندا دادے کہ ننا بنیادی ہرا مادری زبان ءِ شروع مسنے، ارا مسہ سال آن تیسری اسکان دا کلاس آک بسنو، ہرا استاد آتے نن خننہ، ای گو کہ پیریڈ ہلپرہ، جی سر۔ بھاز مؤثر طریقہ اٹ خوانفرہ اور چنا تا مادری زبان ءِ، بلکہ اردو اور انگریزی نا بجائے دا زیادہ کرے اپسیٹ کیرہ اور سمجھیرہ اور زیادہ کار کرے۔ بھاز دلچسپی ہے۔ ہاں، نما پاننگ ءِ کہ اردو ہم زیادہ داٹی دلچسپی ہلیرہ۔ دلچسپی ہلیرہ۔ لیکن براہوئی ننا لمئی آ زبان ءِ، جی سر۔ اور ہر سال بریک کتاب، لیکن کنا بھاز شوقی مچا کتاب ءِ اور ہندا آخر اسکا ہوریوہ۔ اچھا۔ لیکن اولیکو سال بس ننے گورنمنٹ نا طرف آن تربیت تننگا۔ اوکان پد تا حال اینو اسکا ہچو تربیت افک۔ گورنمنٹ آن گزارش ءِ، ننے استاد آتے اخس تربیت تننگا، نن کہ ایزی مس، چناتے کہ ہچو پرابلم افک، چناتے کہ ہم خوانفنگ بھاز ایزی مریک۔ ہراکہ دا نصاب ءِ جوڑرہ، ایزی نا سطح ننا ہم سمجھ کہ جہلاوان اور ساراوان نا براہوئی ءِ۔ اے مچٹ براہوئی مشکل ءِ اور ہمونو مشکلو لفظ شاغرہ، دا جہلاوان نا چناک، نن دا ہمو براہوئی ءِ سمجھپسہ ننا چناک۔ تو زیادہ نما خیال ہے کہ سراوان نا لفظ آک شاغوکو؟ ہراکہ داڑے کہ نصاب ایڑے جوڑ مریک، او ہمو سراوان نا تولرہ، ہرا پروفیسر آک او ہندا کتاب ءِ جوڑرہ۔ تو ننا جہلاوان آن ہچ افک اوفتے ٹی، اور ننا لفظ آتے ٹی بھاز فرق مریک ایٹی۔ دا جہلاوان نا ہراکہ ننا شیف ئنا بیلٹ نا ارے، او الفاظ آتے تینا نصاب ٹی شامل کیر، تاکہ ننا چناک اوفتے آسانی اٹ پہہ مریر۔ گڑاتا پن ءِ کہ ارے، نن پین پانہ کہ ارے اور ساراوان ٹی پین پارہ تہ کہ ارے۔ داسہ دہن کہ مثلاً انتے، اردو ٹی پارہ کانٹا، نن براہوئی ٹی پانہ تہ گوگ۔ گوگ کہ ارے، مطلب نن داڑے کہ ارے، پانہ کہ ارے، خوڑدہ غاتے کہ ارے۔ صحیح۔ اور اودے پارہ پنڑا۔ صحیح۔ نن پانہ تہ پنڑا کہ ارے۔ کانٹا دا خف ٹی شاغرہ تہ کہ ارے۔ ہاں، ہاں۔ تو اودے پارہ پنڑا کہ ارے، داٹی کہ ارے مچہ مشکل لگک کہ ارے۔ اور ارٹمیکو کہ ارے، اونا دادے کہ ارے کہ ہرا کہ ارے، مطلب، خپا کہ ارے، بریک کہ ارے۔ صحیح۔ خپا کہ ارے، داسہ او ساراوان ٹی شاید پارہ تہ کہ ارے، ننا علاقہ ٹی کہ ارے، نتکو پارہ تہ کہ ارے۔ ہاں، ہندا فرق اسے بھلو۔ فرق اسے بھلو کہ ارے۔ اور ارٹمیکو کہ ارے بینڈی۔ جی۔ بینڈی ءِ کہ ارے، مطلب، اردو ٹی ہم بینڈی پارہ تہ، تو براہوئی ٹی بھی کہ ارے پن اس مرو تہ کہ ارے بینڈی۔ نن داڑے کہ ارے، ننا علاقہ ٹی نن چنک اسن، نن بنگنہ کہ ارے پاریرہ تہ کاٹ تری۔ کاٹ تری۔ ہاؤ۔ دا ہندا فرق کہ ارے، دا گڑاتے ٹی بننگ تو اٹی ایڑے کتاب ٹی او بھنڈی لکھانو تہ۔ بھنڈی لکھانو تہ جی، ہاؤ۔ براہوئی ننا مادری زبان ءِ۔ جی، جی۔ دادے دلچسپی اٹ کرے، چناک بھی خواننگ اٹی اور استاد آک کرے بہتر انداز اٹ خوانفنگ اٹی تہ۔ جی سر۔ لہٰذا گڑاس داٹی کرے، منہ لفظ مشکل ننے دا پیش بننگ اٹی ءِ، گڑاس کرے بولی ساراوان نا ارے، گڑاس کرے جہلاوان نا ارے۔ صحیح۔ جہلاوان نا کرے لفظ آک اور ساراوان نا لفظ آتے ٹی مچہ چنکو ڈفرنس، فرق اس مریک۔ لہٰذا جہلاوان نا کرے بولی ءِ عام تخنگ کہ ننا کرے ہرا براہوئی نا ہیڈ آک اریر، اوفتا گزارش دا کینہ کہ جہلاوان نا پروفیسر، گڑاس لیکچرار خواہفر، دا کرے لفظ آتے جہلاوان نا براہوئی والا ہمو بکس آتے ٹی کرے شامل کیر، تاکہ کرے ننا چنا تے خواننگ ٹی آسانی مرے سر۔ سر، پین ہندا ہم بنگنن کہ کتاب آک ٹائم آ چھاپ مفسہ، سر مفسہ، نمے اسکان ہندا مسئلہ مسنے؟ سر، گڑاس مہالو مسئلہ اسک، داسہ الحمدللہ گڑاک کرے ٹائم آ سر مننگ ٹی اریر ننے۔ جی، جی۔ مہالو اولی ٹی کرے مچہ کم چھاپ مسرہ یا اوفتا وجوہات ہندا اسک کہ لیٹ داڑے سر مسرہ، داسہ کرے بکس آک ننے سر مسنو۔ نما انت خیال ءِ، سرکاری کل اسکول آک خوانفرہ یا گڑاس؟ جی ہو سر، تقریباً کل خوانفرہ، دا کرے ارشاد مسنو، انت مسنو، دا لازمی ءِ، دافتے خوانفنگ ضروری ءِ سر۔ پرائیویٹ اسکول آتا انت اطلاع ءِ نمے، اوفک ہم خوانفرہ یا او خوانفپسہ؟ سر، پرائیویٹ خوانفپسہ، اوفتا بنت ئٹ بھی۔ نما انت خیال ءِ، پرائیویٹ ءِ خوانفنگ باید ءِ؟ باید ءِ سر، دا ننا مادری زبان ءِ، اودے کرے عام کننگ نا خاطران پرائیویٹ اسکا بھی سر کیر۔ دادے کرے ہر جاگہ عام کیر سر۔ جی جی کیوہ اللہ ءِ، اللہ کل ئنا بھلا ءِ۔ اللہ اللہ کینہ نن، بائے بڑزا کینہ نن۔ دے و طوبے استار کل، خر و خیسن پوشکن پھل، کیرہ ذکر اللہ نا۔ صحیح۔ نا پن انت ءِ؟ انس۔ انس جان، امر ءِ دا کتاب، مشکل ءِ یا آسان ءِ، امر ءِ؟ آسان۔ ہاں۔ نے ہرا اردو کتاب آک اریر، او جوان خوش برہ یا براہوئی جوانیکا خوش بریک نے؟ براہوئی۔ انتکہ؟ نا، تینا زبان۔ تینا زبان براہوئی، مچا جہان براہوئی۔ ہمو، ہمو، لمہ نا، لمہ نا، لولی، لولی، زندہ مرے۔ زندہ مرے۔ ننا، ننا، براہوئی، براہوئی، بولی، بولی، زندہ مرے۔ زندہ مرے۔